dan seluruh tamu undangan yang hadir pada sore hari ini. Senang sekali saya, Heri Kensi Rantello, berdiri di sini mendapat kehormatan untuk memandu momen yang sangat bersejarah dan penuh cinta antara Ian dan Riani. Hadirin yang berbahagia, coba lihat dua sejoli kita ini. Aura bahagianya sangat menular, bukan? Boleh dong, saya minta tepuk tangan dari kita semua yang meriah untuk pasangan yang berbahagia ini. Bapak, Ibu, dan hadirin sekalian, tibalah kita pada acara inti, yaitu penyampaian maksud dan tujuan dari pihak keluarga Ian Prianto kepada keluarga besar Riani Pagiri. Kepada keluarga yang telah ditentukan, dengan kasih dan penuh hormat disilakan. Oh. Kurre sumanga' lako to untoe tengkana sara' lan ada'na basse situka' lan rampanan kapa' torro matasak disa'bu. Bolo la kupokada tu diona apa mangka tau lo sola nasang dao tongkonan. La mekatabe'na' lako pantaranakna tondok dipaulu gayangna padang di Lepongan Bulan, diposarapangna padang Matari' Allo, digente' padang di Sa'dan tungkasanganna, la'binna lamai nalili' tarikki kurandanna Sa'dan matallo andulan, dao tangkulambi' narik tangkupu'na tu ma'joren. Tabe' lako tau to bayu-bayunna aluk kasaranian, tabe' Ibu Pandita, Bapak Pendeta, Pastor, pengantar ke denni ma'joren. Messimanna' lako sarong kalua'na Lembang, tabe' Pak Lembang, tabe' lako mala'bi'na mantan anggota DPRD tingkat 2 Kabupaten Tana Toraja, tabe' olo mala'bi'mi. Messimanna' lako to nataranak annan bua'na, nalulu' tarikki kurandanna pitu penanianna, padang di Talion, indo' tondok ma'dika padang di Ampu Lembangi, la'binna pesaluada'na ada', pebillu bisaranna Lembang, ladana mairunna salu kalua', lainna te padang di Rembon, tabe' tingayo boko'mi, siman kanan kairimmi sola nasang, kulopianti kada ambe' dao tongkonan. Iatu mangka nasipatui pakodolo la kupokada, kukua la kuadingku muane, iamo arka te tu manessa muciro alongia, apa mukua iamo? Iyo, kukua la kuadingku baine, iamo arka te tu musitiroan do Bandara Buntu Kuni, nakua ia manessa iamo, ko, kurre sumanga' ke, iyo sia. Iyo. Iatu nasipatui ko la dipassakke rampanan kapa'na lan gereja Katolik. Tae'mo pa'tangaran nunnuale rokko belanna kalemu wae pa'inanna sola duai lan gereja Katolik. Mekutana komi mani tanggala' pira, bulan pira, allo pira, membela-bela pa. Bulan misa' pole ri. Ko, taun pira to? 2027. Oh, iyamo to. Karunto ana pa'taunan bulan misa', tae' duka paki barani tentukanni diona tanggala', na belanna ko napokada nakua, yang penting kipokadamo dolo tu bulanna. Ko, iyamo manessana to. Tae'mo to tu apa senga' la kupokadanna, kurre sumanga', mangako mimani tomatuangku, demi anna iya rabennan ko rapungku domi tongkonan te. Tabe' anna den matusangku apa besengku nina, lendu' ona adekku, ko la male pakarokko ri pannakuni, na kami uda la male rokko kukuni, kurre sumanga' abalo sitammu. Padamo to, kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang. Kurre sumanga' iyatu diona kesempatan dipatu tunda paku. La mparampo iyatu diona ma'lalan ada'na situru' ada' kabiasan lan te tondok. Belanna tassama sola nasang tu kumua iyatu ada' sipori tondok na iatu sipori kale. Na lan te kasitammu-tammunta sola nasang lan te tongkonan la dipana'ta tu disanga kumua rampo ada' ba'tu ma'parampo. Jadi, lu dio mai keluarga, lan tu ma'lalan ada'na la kipatengka dolo sidi'. Kua palako lako anakku massola duai, na diong alang sola duai ma'rokko. Malako mirokko, sola dua. Iyate nanai tomatuanta dio mai Sa'dan. Jiongkomi sola dua belanna iyate la kupata'pa, kamu napatu sola dua. Lako kita massola nasang. Lan wattu iyate, la kipatio tontu ma'lalan ada'na situru' ada' kabiasan ke denna'kan susi te. Iyatu la kibenan dolo, ela' dua. Denpa misa' to apa, den kesepakatanna keluarga sola tondok semua. Nah, lupa harian ada kok bisa. Iya. Jadi iyate, kan den dulang. La natarima anakku muane, la nakande pa'dokna pori bangi, la na sesa tu bainena. Iya. Iya, belanna khusus iyatu ada'. Na iyatu issinna te kan den dulang. Diong tu kolong. Iyamo kapuan nangga na inde. Tuluku to inde lembangna. Talion ba'tu ada' Talion. Iyate kolong diong te na dirata. Iya, te na dirata. Malepong bingka'. Dikua anna iyate anakta massola dua ini la malepong bingka' iyatu diona tangnga'na sola dua la sikamali'. Lan lu mintu' allo katuoanna sae lako matuanna. Kemudian den duka tu buku leso diong. Battuananna kumua na maleso kada napokada sola duai. Belanna tu melo domai tongkonan. Iya dukamo to na ditandai buku leso kumua na maleso tu paulilian lan lu mintu' allo katuoan. Den duka tu karra'na diong. Karra'na. Dikua anna makarra' tu kadanna umbendanan katonganan. Tae' na la tibe lu susi dio mai katonganan. Sangadinna tontong la mpokada tu katonganan. Apa pun yang terjadi. Ya. Moi nakarepu tau sia pa, na la mpokada tu katonganan. Na den duka te na dio. Dikua anna ma'dua ba'tang, ma'tangnga', ma'ate. Iya, umpisa'kan tu melo anna kadake. Jadi, iyamo to tu sebagai komentarna, te kandena to kebaine, pa'dokna pori bangi le. La ma'sesa tu baine ba'tu siduakon. Iya. Tae' na barrung te. Iya. Ada' iya to. Kemudian iyate lanna baku'. Iyanna inde disanga parandona. Iya. La naben tomatua, la naben tomatuanna muane, na iyanna tallu bonginna den tu disanga ma'pasule pia-pia. Ya, ma'pasule pia-pia, ba'tu kusanga bahasa tinggina ma'pasule barasang. Oh. Tallu bonginna. Tu ada' dolo pa iyate, ada' bira na diangkaran. Iya. Ada' ri na diangkaran te iyanna te na dipukara duka. O bisa bangsia, kena pueloi Puang. Iyanna mangka pemberkatan nikah to, oh, inde pato ma'nani mane umpasule. Iya. Tapahang meloi to kumua iyate parando la naben siluku papa'na Ian Riki. Jadi iyamo to tu ma'lalan ada' situru' ada' kabiasan lan te tondok. Para betul kurre sumanga', kusorong kami deh. Nah, taruh kita ni. Ele, Yan. Bisa ka di kolom bos aku tu. Bisa. Bapak Ibu, bisa. Hadirin yang berbahagia, kini kita akan masuk dalam istirahat dan kami mohon kesediaan Bapak Pengantar Matius Sembe untuk memimpin kita dalam doa. Bagaimana lomba dia? Dayung atau tor itu? Iya. Kan jangan. Oh, bisa kok. Jangan dipasipat ya. Mata. Oh. Bisa Blackpink. Ya. Kurre sumanga' tu wattu disorong lako aku. Kukua tabe' lako kita sola nasang. Ko mira kanna ta'pa nasakka te na tapasikalamma'na batang kaleta. Maikomi dolo tapalakuanni passakkena Puang Matua, ta massambayang situru' tu keyakinanta. Ta pator, ta pator dolo, ta massambayang dolo. Maikomi, maikomi ta massambayang. Anak na Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga'na saba' parayanna kipagennek mati' olo-Mi, o Puang, lan te makaroen totemo. Belanna tontong paenne tu jiona mamase-Mi sia passakke-Mi. Tu tontong Mipalempang tangkatuangki massola nasang. Ian sisola Riani. Belanna attu totemo, Puang, mangkamo dipana'ta dao te tongkonan tu jiona umporongi tu jiona rampanan kapa' lako tu jiona anak, o Puang. Marannukan mati' kale-Mi na Kamu la tontong sisolanni la mpamatoto' lan allo katuoanna. Belanna lan te attu dipatu lako, Puang, la natarima tu jiona passakke rampanan kapa'. Apa tontongkan marannu mati' kale-Mi na Kamu la tontong sisolanni la mpassakke. Dikua den upa', Puang, na mintu'na to ma'din la dadi situru' lalan pa'porai-Mi sia situru' tunanga'na keluarga, Puang. Puang Matua mamase lan suruga, attu totemo, Puang, la natadongkonni tau-Mi lan te inan tu la mpatunna batang kaleki, kulenteburana padang. La kitarima sia la kipasikalamma' batang kaleki. Passakkei, o Puang, dikua den upa' na mendadi kamatotoran baru lako kami. La tontong mpatarru' tu jiona katuoan tontong Mikamasengkan massola nasang. Passakke duka, Puang, tu tau-Mi tu mpasakkarangkan. Dikua den upa', Puang, kipada-pada tonganni langkan tongki kumua mintu'-mintu'na to Kamu tu tontong unnato lako batang kaleki. Iamora te kisorong mati' olo-Mi umpotete Puangki Puang Yesu. Tu tuo sia ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo'. Totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Iya, cocok. Biar telunjuk na makan deh. Taruh kembali tempatnya. Eh, tidak makan kau ni? Sedikit lagi, belum sampai sini menunya. Santa gilo na kayo na. Mantap, tako. Oke, baik. Weh, merasa tipis. Kande nenek. Bara jong apa? Ah, kita spill dulu isinya seperti apa. Oke, baik. Weh, lunak. Oke, ya, mantap. Weh, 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 weh. Ada isi, ada tulang. Ih, lengkap deh. Ada tulang rusuknya. Iya, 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 iya. Oke. Oke, baik. Selamat menikmati. Ako, Leng. Ako, Leng. Eh, ini tahu belum kita dapat tako, eh? Pembagian kan dia ada. Jadi kita makan dengan apa? Tako atau daging yang dibungkus dengan daun pisang dan isinya daging babi. Ini yang disebut dengan tako. Ipen, sudah dapat tako, Ipen? Belum, belum. Oh, ini belum? Baru mau dapat ini. Oke, baik. Apa isinya, Ipen? Oh, ini tawanya. Iya. Di sini. Apa dapat itu, Om? Oke. Om juga dapat tako. Mantap. Oke. Eh, dulu kau minum juga tako. Iya. Menjarak ke Bang pakai lah. Bang pala. Mantap. Eh, banyak sekali bagiannya. Ada kah buat saya? Aduh. Kalau mau, bisa kok, Kak. Bisa ji. Woi. Woi. Iya, tako. Ini kami demi kisah tako. Woi, mantap. Oke. Bisa dari kelompok berapa waktu itu, Bunda Gilbert? Nala di kelompok ini. Tidak bisa diperhatikan. Oh, iya, tidak mampu. Tidak mampu kasih habis. Iya. MBG porsi jumbo. Iya, porsi. Maaf, eh. MBG, na den kamu sate mina, na den kamu sate jong. Iya. Oh. MBG anu te, MBG porsi jumbo. Mantap. Ini belum, ini bukan, ini. Masih ada di sapi, Bang. Om, makan banyak-banyak, Om. Terus ternyata di Om, isinya itu, guys. Cukup baik. Sudah dapat tako, Om? Mantap. Oke, baik. Mantap daun, Bang. Bapak dokter, sudah dapat tako? Mantap daun, iya. Oke. Mantap daun. Selamat menikmati. Ke sana juga. Kanan mau? Oke, oke. Wih, ini baru dapat tako. Baru kulihat beginian. Mantap. Mampu kah kasih habis itu? Iya. Tidak, tidak. Ini masih di Columbus. Oh, iya, masuk iya. Di Pabuku. Oke. Om Iwan di mana? Om Iwan di situ kayaknya mampu. Kenapa? Om Iwan mampu kasih habis? Mampulah. Oh. Mana ke? Mana ke? Mana, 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 mana? Weh, bisa berujung. Sehat-sehat sih, Om. Oke. Apa? Ada isu. Eh, la male kilo de, pemirsa. Masa nggak aku mau bisa. Makan, bagaimana caranya? Oh, tidak makan? Sudah, Bu. Kami sudah makan. Oke. Weh. Oh, selamat. Weh. Selamat le. Oh, makan dulu. Iya. Jalan dulu, anu, salam tamu dulu. Oke, baik. Hati-hati di jalan. Iya. Eh? Oh. Makan telur. Iya. Selamat menikmati. Ada juga telur di tako kah? Oh, ada. Ini banyak. Ini MBG lengkap ini. Ada telur, ada daging, ada daging ayam, ada daging babi. Ada sup. Ada sup. Wah, ini. Alah. Tae' ku loto' na mini-mini gambar bagaimana. Selamat makan, Om. Ah, nonton atau dak? Kota aku malik, ah. Nah, dia pakai berhalangan ki', Om. Iya. Oke. Nah, dan setuju saya, Pak, aku takut elak kita belok masuk tinggal. Iya. Iya, iya, iya. Om tadi ini male, Om. Yo, awan. Oh, awan, weh, mantap. Dia setuju, sang setuju, iya, iya. Pak, aku. Oke, baik. Nanti info-info saja. Iya. Kan undang. Maaf, eh. Oh, masa? Tak tu nak diundang, tak tu nak diundang, tak tu nak diundang ya. Aku mana tu diundang? Oh, begitu. Oh, kita mana tu si, iya, iya, tandan, iya, tandan. Ras tandan dulu kan apa? Sama, oh, iya. Usahakan kita ada tanda kami. Iya. Usahakan kita ada tanda. Iya, tidak mungkin. Iya. Area di Yosapa, di Ga. Dia teh doang di sini. Doang. Di. Kami lah bisa ada ya. Tongkonan apa? Tongkonan Pinanian di Rembon. Oh, nah, tidak makan. Kami sudah makan tadi, Ipen. Iya. Iya. Kita sudah ambil panjar memang, Ipen, karena kita mau jalan-jalan. Iya, Ipen, oke. MMTV, Bu. Iya, di MMTV, Toraja News, ya. Satu, dua, tiga. Iya. Kamu aku tunggu sang ko viral gara-gara ya dia. Apa tu, Pak? Karena seorang tiba tapi bisa. Apa tu, Pak, tu? Oh. Ya, ya, tu. Pasal lagi beri satu ya, ini viral tu. Oh, iya, iya. Weh, viral sa' mo to. Eh, kenapa ini anak ganteng kan tidak makan? Ini dia tidak makan ni. Aduh. Ini dia. Begini. Tidak dapat tako kah? Sudah dapat? Dapat tako. Ada mi, Om? Iya. Ada apa, Kia? Nah, lancar. Maaf ya, Om Dut. Kekurangan kan lancar saya tahu, Mak, share-share saya kirim bintang. Iya, iya, iya. Pura sengjo to, yang penting kenyang, kenyang anu le, kenyang cuan. Iya. Warung pada di Parangilin. Parang. Tahu parang di sengjo. Maaf ya, benda baru. Di sini makan nasi sama Om Pipi juga. Yang penting lancar interaksi. Salam interaksi. Oke, oke, oke. Kantong talang. Eh, makan tako banyak-banyak. Iyo. Makan tako. Tahu kan dia matuang? Makan, Bang. Hah? Columbus. Iya, iya. Ini juga menjadi ini makan banyak-banyak supaya naik badan lagi sedikit. Iya. Takut makan banyak-banyak. Oh, iya, Kak. Suap anak dulu, baru mamanya yang makan. Biar mamanya tidak makan, yang penting anaknya. Selamat makan. Nah, dadah-dadah kau dulu. Dadah. Hai. Dadah-dadah dulu, dadah-dadah dulu. Hai. Dagingnya lagi, dagingnya lagi. Oh, number one tidak tahu. Iya. Joko benar kok. Mangga mau ke mana, Pak Pascal? Barang aku, ini apa, Om? Jo, mau tutup kau, kalau babang mau. Oh, maaf ya. Iya. Jadi bantu mau apa susu? Apa sih, sini jauh tuh WPG, Pak Karim? Eh? Baik. Oh. Nah, tahu lo? Dan kalau itu. Kalau pemangka mau ikan, dede, apa? Dan lu katanya? Oh iya. Lengkap, le. Ya, katanya. Luar biasa. Wih, di. Jangan lupa follow MM News. Oke, thank you. Thank you, udah kurang semangat. Siap, iya. Selamat. Mabe. Wah. Nah, biar Meta yang tahu. Iya. Saudara Iron, salam saudara. Ya, ko kita ke sule korek ke banua, sing kena sini tu ke kamu. Masalah mai ko na patuli dua kena ko da. Ya, kunci lagi itu. Nako kawan kita korek ko na patulik. Iya, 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 iya. Oke, Om. Mantap. Oh iya, iya, datang. Ini di Paulai Bir. Mabe. Oh. Jadi la toromo kadako te, Ian? Toromo. Atau la siniki' dolo? Bisamo toro? Bisamo le, bisamo. Oke. Bisamo de toro lah. Pempiramoko sende te, Ian? Pembuda. Ta'mo bisa rekenni le. Tidak terhitung. Oke. Ya, selamat. Iya, terima kasih. Untuk ade berdua. Oke. Tuhan berkati. Tani kumande? Mangkamo, mangkamo. Time kan, Mace? Oke, baik. Ada nanti isi khusus. Pak dokter sudah makan? Sudah, sudah. Oke, baik. Ada kabar lo? Putih.